On bèl bonjou, oben on bèl bonswa, zòt tout ki la pou lèson-la, lèson niméwo 9 la, sé polémik-la a Jérizalèm, zòt ka sonjé, wi. Sé sa ki fèt tou, sé polémik-la ki fèt a Jérizalèm. Nou vwè dimanch rantré-la bèl menm. É pou jòdi-la, nou kay vwè on lèson tit a'y sé on pyébwa modi é on tanp pirifyé. Ou pa twonpé'w, almanak-la ka di'w kè nou lendi 26 aout 2024. Mé avan kè nou priyé rantré adan nannan a biten-la, ében, fò nou wouli Mak 11, vèsé 25, èskizé mwen, fò nou woupran'y, paskè nou ja mémorizé'y, ja rantré adan kabèch-la. Mak 11, vèsé 25. É lè ou vwè kè zòt doubout ka fè on lapriyè, si zòt tini kèk biten kont on moun, mandé'y padon pou kè Papa a zòt ki adan sé syèl-la grasyé zòt osi pou sé érè a zòt la. Nou ka priyé, Papa. Papa, ban nou dè konprann laswit-la a sa kè nou komansé vwè la. Ban nou dè konprann jan kè sé imaj-la ka palé, dè santi sa ki ka dégajé adan lèson-la, dè pa montré nou swadizan pli fò ki sé disip-la ka di: A, sé té mwen, an pa té fè konsa. Ka nou sav, èskè nou pa té aji pli mové ki yo? Ou pa la pou bay a la volé biyé pa lapenn. Mé ou ka fè nou konprann si an tan-lasa, sé disip-la aji tèl mannyè é fè'w lapenn, si nou osi nou aji menm mannyè-la, nou ké fè'w lapenn osi. É sé lèson-la la pou sa. Wi, yo ka di nou, a pa sa, mé sé sa. É pou sa, nou ka di, sé sa menm. Nou kay chèché a vwè ka ki maké adan Mak 11, vèsé 12 a 26 la. É sa kè nou ka vwè, sa kè nou ka li adan, ki sans a yo? Ka sa vé di? Alò, sé on pasaj an prèmyé la, ou vwè, nou ka vwè kè Jézi ka modi figyé-la, pyé fig-la. Jézi ka alé apré sa adan tanp-la. É si pyé fig-la ki vin sèk, Jézi ka ba yo on lèson. É sé vré kè prèmyé pasaj-la, la ou vwè Jézi modi pyé fig-la, sé on istwa ki ka pousé nou a réfléchi, nou pa byen konprann sans a'y. Paskè Jézi té fen, i ka pasé douvan pyé fig-la, é i pa twouvé pon fig adan'y, a pa té sézon a fig. É sé alòs kè Jézi palé, é i di kè pon moun pé janmé manjé adan fwi a'w. Sé disip-la, yo tann li di sa. Dézyèm pasaj-la ka palé nou, lè ou vwè Jézi rivé an tanp-la. Moun té ka fè konmès a yo adan tanp-la, yo té ka vann, yo té ka achté. É i fè yo tout dékanpé. Moun té ka vann pijon, moun té ka chanjé lajan, i voyé tab a yo alé. Ou pa té mennen ayen adan tanp-la. Èskè sa pa maké kè tanp an mwen sé on kaz a lapriyè pou tout sé nasyon-la? É zòt, ka zòt ka fè? Zòt ka fè dè'y, tanp-la, on kavèn a vòlè. Mézanmi, lè ou vwè sé prèt-la é sé swadizan èspésyalis a lalwa tann li di sa, yo di konsa: An ké tchouyé misyé. Fò nou tchouyé misyé. Mé fò yo té jwé jé a yo séré, paskè tout lafoul-la té touché pa sa kè i té ka aprann yo. É lè lèswa rivé, Jézi ay fè chimen a'y, i sòti dè lavil-la. Nou ka twouvé nou lèlandèmen maten a istwa-lasa. É sé disip-la, yo ka di nou yo vwè pyé fig-la, i té sèk jous an rasin a'y. É yo sonjé sa Jézi té di. Wè, sa Jézi té di pyé fig-la. O, o, Jézi, pyé fig-la kè ou modi la, mi i vin sèk ou. É i di yo kè fò zòt tini lafwa. Si zòt tini lafwa, zòt ka vwè montangn-lasa, zòt pé di: Woté kò a'w la, ay jété'w adan lanmè-la. Wi, si zòt tini lafwa. É si pa tini pon ladoutans adan kè a zòt, sa ké fèt. Kwè sa, é zòt ké vwè'y fèt, monchè. Alòs, monchè, ében, tou sa ou pé mandé adan on lapriyè, kwè kè ou tini. É zòt ké risivwè'y. Wi, zòt ké trapé'y. É la, nou ka rivé adan pasaj-la kè nou konnèt la, sé Mak 11, vèsé 25 la, pasaj-la kè nou gadé an tèt an nou. É i ka fin pa vèsé 26 la: Mé si zòt pa ka padonné, Papa Sélès a zòt pé ké padonné zòt nonplis sé érè a zòt. Mi sé sa ki té tini adan pasaj-lasa. Lèmaten, lè i rivé a Bétani, ki ka twouvé apéprè a 3 kilomèt a Jérizalèm, Jézi té fen. É sé la kè i ka vwè on pyé fig ki tini fèy adan. I ka vansé owa pyé fig-la. I tini èspwa dè twouvé fwi adan'y, fwi ki fèt avan lè. É menm si ou vwè i té pran adan, a pa konsi i té volé, non. Paskè dapré lwa a Tèstaman Pasé la, ou té pé pran adan chan sa pou ou manjé, ou adan vèjé a vwazen-la, si ou fen. Kon yo ka di, pou bouché an twou, vant a'w ka kriyé, fò ou fè'y arèsté kriyé. É sa èspliké adan Lévitik 19, vèsé 9, Lévitik 23, vèsé 22, mé osi adan Détéwonòm 23, vèsé 25. Si ou rantré adan vinyòb a pwochen a'w, ou pé manjé a volonté rézen, jiskatan kè ou rasazyé, mé ou pé ké mèt ahak adan pannyé a'w. Sa pé pa pli klè ki sa. Wi, ou pé rantré adan jaden la é manjé. Mé malérèzman pou Jézi, pa té tini pon fwi adan pyébwa la, a pa té sézon a'y. É ka i di pyébwa la, sa pé ké janmé fèt ankò, kè on moun twouvé adan on fwi pou i manjé. Mak 11, vèsé 14 la. Sé on aksyon ki dwòl, monchè, é ki pa adan labitid a sa kè nou ka tann dè Jézi. É sa ki ka vin jis apré kay konyé tibwen plis ankò si nou. É ka sanm sa kè sé adan lakou a sa yo té ka rélé a lépòk la, sa sé Janti la, kè péripési la sa fèt. La ou vwè yo té ka vann zannimo pou sé sakrifis la. É sé Kayif ki pa tini tèlman lontan ki mèt sa an plas. Alòs, ka Jézi ka fè? Ében, Jézi ka chasé sé moun la ki ka vann la pou kè on kalmipla wouvin, paskè sé adan sé kondisyon la sa kè adorasyon la dwèt èt fèt. É pou séla ki té rèsponsab a sistèm a tanp la, sa kè Jézi fè la, a pa dòt ki boké yo dirèktèman. Jézi ka mèt ansanm dé pasaj ki ka twouvé adan Tèstaman Pasé la, pou ba yo chaj é kondon ki ka fè yo wont si trafik la sa ki sé on sakrilèj. I ka déklaré sa, i ka di sa wo é fò. Tanp la fò i twouvé kè sé on kaz a lapriyè pou tout sé pèp la. Ézayi 56, vèsé 7. É menm pou séla ki pa jwif la. É i ka di sa anplis. Wi, i ka di sa anplis kè sé chèf la fè kè tanp la ka twouvé sé on bik a vòlè. Jérémi 7, vèsé 11. Apré sa, a lafen a jouné la sa ki twouvé i ka souprann, Jézi ka kité lavil la, épi sé disip a'y la. Mak 11, vèsé 19. Mé sa pa fin. Lè landèmen maten, lè ou vwè yo wouvin adan lavil la, sé disip la, kè nou li adan Mak 11, vèsé 20 a 26, yo twouvé yo sézi dè vwè pyé fig la i séché, é sa jiska dan sé rasin a'y la. É la, Jézi ka ba yo on lèson si lapriyè la é si padon la, adan èsplikasyon la dè sa ki rivé la. Mé ka sa vé di tousa? Ében, sé dé istwa la sa ka twouvé yo sé katriyèm rakontaj la an sandwich a Mak. Zò pé woutouné adan lèson niméwo 3 la. Adan jan a rakontaj la sa, lèfèt kè tini dé pasaj a moun ki kay adan menm dirèksyon la, mé ki ka fè dé aksyon ki diféran, pou pa di ki kontrè, oben dé moun ki kont, mé ki ka fè dé aksyon ki kay adan menm dirèksyon la, ében, sa ka bout si on sòt dè mansousyé. É wi, Jézi ka modi pyébwa la, mé i ka pirifyé tanp la, dé aksyon ki kontrè. Mé adan dérizyoné la, sé kè sé mèt a mannyòk la adan fwa la ka konploté konyéla pou tchouyé Jézi. É aksyon la sa, sé lafen a sé sèvis la adan tanp la kè i ka bat, sèvis kè Jézi twouvé i té fè. Dé kèsyon, sèlman dé kèsyon pou nou bout épi lèson la. Adan lavi a zòt, a ki sé domèn la kè zòt bizwen kè Jézi i fè ménaj la? Wi, an gran nétwayaj. Ki mannyè kè nétwayaj la sa i pé fèt? Asiré pa pétèt kèlkanswa sa ki tini a fè, ki sé adan ta zòt, ki sé adan ta mwen, fò nou mandé Jézi woté tout kras. Wi, fò nou mandé sa, woté tout kras. O vou ki ka bay lavi, sé an pyé a'w kè mwen vé sizé. Kon mari té ka sizé pou lè dous a swaré-la. Kon mari té ka sizé pou lè dous a swaré-la. Mèt an pyé a mwen ka tonbé, mwen sé ta vou pou toujou. Lagé si mwen lapè divin a'w, voyé si mwen lanmou a'w. Lagé si mwen lapè divin a'w, voyé si mwen lanmou